Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусҭҵаара гәыԥ изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, анаҩс рыҭиразы Очамчыра араион Уарча ақыҭан инхо 1997 шықәса рзы ииз Ферезба Алиас Толик-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз атәылауаҩ декабр 12 рзы даанкылан, данеимырда, хыхь ишәыз амаҭәа аџьыба иҭыргаз аилаҳәараҟны игәылан ирбеит арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Алиас Ферезба ихаҭагьы наркологиатә диспансер ахь днаган амедицинатә ршаҳаҭра иахыжьразы, уа егьшьақәыргылан ихаҭагьы арҩашьыга марихуана дахан дшыҟаз. Уи азын Гәылрыԥшь араион аӡбарҭа административтә хьырхәрас 15 мш ҭакрала иқәнаҵеит. Иара убри аҽны апрофилактикатә усқәа рымҩаԥгараан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Маҷар аҟны Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит арҩашьыга идкыланы дыҟоуп ҳәа зыгәҩара ркыз 1997 шықәса рзы ииз Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан инхо Адлеиба Алхас Сергеи-иԥа. Уи амедицинатә ршаҳаҭра дахыжьын, уа ишьақәырӷәӷәан иара арҩашьыга марихуана дахан дшыҟаз. Гәылрыԥшь араион аӡбарҭа ақәҵарала, изакәанымкәа арҩашьыга ахьидикылаз азы Алхас Адлеиба административтә хьырхәрас 15 мш ҭакрала иқәнаҵеит. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи, иара убри аусбарҭа амилициа актәи аҟәшеи русзуҩцәа оперативтә информациа анагӡараан дааныркылеит шьҭрала Очамчыра араион иатәу, аха Аҟәа инхо 1992 шықәса рзы ииз Бганба Беслан Тото-иԥа. Иара ноиабр 29 рзы змаз ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа ахара идҵоуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргара аҟәша. Иара убри аҽны Аҟәа Мушьни Хәарцкиа ихьӡ зху амҩаду аҟны инхо аԥҳәыс асааҭ 11-и 16-и рыбжьанакуа аамҭазы луада цаԥхақәа азыԥшааны уантәи иӡаны иган авидеомарыгақәа, аҩнымаҭәа, насгьы 193 мааҭ ртәы ахьымаҭәа. Ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа даанкылоуп хыхь зыӡбахә ҳҳәаз Беслан Бганба. Декабр 13 рзы Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан инхо аҭаацәара аҟны аҭыԥ змаз аҭыӡшәаан ааха лыҭан Азербаиџьан атәылауаҩ. Уи ҳәызбала илыҭаз ахәра иахҟьаны Агәыӡератәи ахәышәтәырҭахь днаган, ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеиз ашьаусҭҵаара оператив гәыԥ ишьақәнаргылеит аԥҳәыс ахәра лнызҵаз лыԥшәма 1980 шықәса рзы ииз Иулдушев Исмаил Азиз-иԥа шиакәу. Ихәыз амедицинатә цхыраара анылзыҟарҵа ашьҭахь лыҩныҟа дышьҭын. Ари афакт азы Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргара аҟәша ашьаусҭҵааранӡатәи агәаҭара мҩаԥнагоит. Декабр 13 ауха Очамчыра ақалақь аҟны зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы Адлеиба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу адәқьан ахыб ала дкылсны дыҩналеит, иагьиӡеит ашьаҵеи ашәҵатәи. Аусқәа рыдыркылоит ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара ашьақәыргылареи иаанкылареи рзы. Ареспублика амҩақәа рҟны аҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз апрофилактикатә усура еилҵшәаны ишьақәыргылоуп 623 амҩатә ԥҟарақәа реилагара. Арыжәтә џьбара ижәны автотранспорт аныҟәцаразы административтә қәынкылара рызуп быжьҩык амашьына ныҟәцаҩцәа. Убасгьы амашьына асаркьақәа рырлашьцара иадҳәалоу аԥҟарақәа реилагаразы апкаанҵақәа 12 шьақәыргылан, 206 амашьына рсаркьақәа ирымаз арлашьцагақәа аҭыԥ аҟны ирымхын. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиаразы.